Алнаш ёросын ужан нуналзэ Александр Бречалов интыысь ужбергатӥсен Иван Самсоновен пумиськыса кутскиз. Солэн огазеяськонэз ёросын нырысетӥосыз пӧлын 1989-тӥ арын кылдӥз. Вузкарон удысын туннэ бадӟым конкуренция, шуэ Иван Самсонов. Соин ик калыклы матэгес кариськыса ужаны кулэ. Соин валче ужбергатӥсь гуртъёсы вузкаронъёс усьтонлы бадӟым саклык висъя. Гуртъёсын пуктыны кутским 2014 арысен. Гуртын куинь магазин пуктэмын: Туймылын, Азаматын, Варзи-Ятчиын, али пуктӥськом Ромашкинын и Сырьезь Терекын. Иван Самсонов предприятизэ паськытатон бордын ялан тырше, малпаназ пекарня пуктыны. Элькун тӧро солы лизинг грант пыр юрттэт сётыны оскытӥз. Бюджетысь 800 сюрс манет висъяны оскытӥз Бречалов Вуж Шудья гуртлы. Татын юон вузы санэпидем куронъёслы уг тупа ни вал. Ас кужмынызы гуртоос ошмессэс утялтӥзы но выль башнялы котькуд юртъерысь ньыль сюрс манетэн бичазы. В ситуации, когда люди сами проявляют инициативу, собирают деньги и решают проблемы, республика не может оставаться в стороне. Вот именно в Старой Шудье 230 тысяч было собрано, республиканский бюджет не участвовал, потому что они по своей модели это сделали, поэтому мы поддержим и в данном случае водонапорной башни. Таӵе амалъя ик ву сётон сӧзнэт тупатэмын Сизь гуртын, синпелетъёс выльдытэмын Выль Алнашын но Казак гуртын. Тазьы гуртоосын огкылысь кариськыса ужан амал котькуд ёросъёслы адӟем карымон луыны кулэ, шуиз Александр Бречалов. Вуж Шудья клубын Элькун тӧро гурт калыкен пумиськиз, соослэн юанъёссылы валэктонъёс сётӥз. Озьы ик ёрос кивалтӥсьёсын ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, азьланезлы ужпум пуктӥзы. Кылсярысь, вераськон мынӥз сюресъёсты, школаосты тупатъян, нылпи садъёс лэсьтон но экономикаысь мукет удысъёс сярысь. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.